Tripura ni phathar wo thang ye lekha snom chu ye tongnai rao bo ye bari khe kokma kaham, khupor kaham tuibi ye phai ha Dyna Group of Institution, Bangalore. Abo khe kma hing ha hing khe Dyna Group of Institution, Bangalore admission la ni choung tongnai rao bo le admission fee free ong nai, rang khauha pho rinai nang ya khe admission lamai nai free khe ye. Hostel fee maha souh talboi 4000, saisi broi, are khe ba 4000 talboi ma rinai, abo ni khui ye maha pho ma ri ya ong nai. College ni fee pho government scholarship bai no ong nai. Limited seat class 10 pass bai class 12 pass rao ni bo ye. Bo Dyna Group of Institution Bangalore wo course tongmo rao khe GNM Nursing, BSc Nursing, PBBSc, MSc, Paramedical, Pharmacy, Management Course, BBA, BCA, BCom and MBA, session 2025 ni bo ye. Je boro admission lam chu ye tongnai rao le kma no naising tong, takhum pho ro screen wo nuhmo number bai khe krunglai mai nai. Number ong ha 9233706879. Omo ni bagwi chwng chini sinimung ri rwgwrana tabuk je chini tangsongpal rokno, yang chini sub-zonal ni chairman tongo, tei yang chini district ni president tongo, tei chini sector ni president tongo, tei chini bwrwi rokni block president tongo, tei chini chairman rok, tei jotono tangsongpal rok chairman, charta VC ni, tinta VC ni chairman tongo. Poila o chini media takhuk no hambai ma ri ou. Ma himo le taoh ro chini loge o phai ye news cover khlaimani baoh ye. Chwng tini o achouhlaimo khe bo sei, khnai yo keha sara ADC elaka o waibrima TWF ni foundation day palma thang ye tong ou, abo dei no chwng chini bo Khetasora o pho keha khnai yo palma nai. Akhe aro panda o phaimai si phainai chini TTADC ni honorable chini EM Babu Noksa pho no phainai. Akhe TWF ni central committee ni president chini madam Monihar Debbarma bo pho no phainai, akhe bini loge tre bini member pho no phainai. Aro bo panda o ang joto chini elaka ni broi mthoh rok no kaba ou, khnai ni bo panda o kaham khe tong sing khe naima, abo panda no chwng sukhung khema panda o. Akhe abo ni loge loge yo chwng keha ktung bo bang thang tong ou, 500 jona beneficiary rok no chwng ktung ri nai. Aro bo panda o joto chini monitoring, akhe joto chini TWF, YTF, Tipra Motha leader rok bai khe chung yagmo je beneficiary rok, brao no pho no khnai ni bo panda o phai suh phai ye kaham khe program o mchang ri ye, nrao ni je ktung no pho la thang bo panda o ang kaba ou. Aro bo panda o somosto elaka o no chwng bo waibrima foundation day no palmo dei, chwng pho no kaham kaham khe chini bo Khetasora bazar o pho no chwng palmo la nai. Aro bo ye joto chini elaka ni luku rok no bo panda o phainai hing ye ma kaba ou. Khakchangma hambai. Short film sa tang di, tei sapai mo khe ni khe ba.